Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hrei 'nâu, lơ bơngai lăng ŭnh om noh thoi kơ nơ̆r pơdrơ̆ng 'biơ̆ đĕch, păng hrĕch achăng băl noh 'bônh dêh, kư̆m đei lăng tơdrong noh hmă đĕch. Tŏk bŏk teh đak pơchah răm, lei tơdrong kiơ wă kơ ŭnh om đei kơjăp khŏm khŏm? Hơyơ tơdrong wă kơ đei ŭnh om kơjăp mă khan đei tơdrong pơlong lăng truh? Nơ̆r tơl tơwih noh jơ̆ đei jơhngơ̆m 'mêm tơpă, jơhngơ̆m 'mêm chu pŭ iŏk pơmat, pơkăm đĭ chăl arih, păng pơdah tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang Yêsu ăn kơ kon bơngai. Năr 'nâu, năr mă 7 khei 3, năm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, păng bơngai chih Garret Ellis hăm kơ̆l bai Tơmam gĭt ling lang. Dôm wơ̆t đei tơchĕng kơ akăn inh, inh đei mơn kơ inh đei pŭn tơpă. Akăn inh ưh kơ sĭ jơ̆ bol kơ lăm chăl arih inh, hlôh dih băl, mă noh tơ'bôh ăn tơpă kơ tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang ăn kơ inh. Tơpă noh tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang ăn kơ inh đei akăn. Inh băt kơ bơnê tơpă kơ akăn inh lăm chăl arih 'nâu. Ŭnh om noh nơ̆r pơkă pơkăm gĭt kăl dêh kơ bơngai drŏ nglo hăm bơngai drŏ kăn. Lơ bơngai tơchĕng hmă đĕch noh jơhngơ̆m 'maih đĕch kơ tơdrong 'mêm. Mă tơpă ŭnh om noh jơ̆ jơhngơ̆m 'maih wă kơ arih hơdai, kư̆m pơkă pơkăm hơđăl gah hăm khôi juăt. Ŭnh om ưh kơ sĭ tơdrong bơ̆n lăng thoi kơ pơm ngôi đĕch. Tơdah 'bar pah băt kơ pơyom păng tơgŭm băl, ŭnh om noh gô đei tơdrong arih 'lơ̆ng tơpă. Lui ngeh kơ inh hŏ, inh đei hlôi bơih kơ tơdrong noh. Ŭnh om đơ̆ng 'Bok Kei-Dei noh gĭt kăl tơpă, yua kơ gô pơdah tơdrong 'mêm ling lang đơ̆ng Yang Yêsu Krist ăn kơ lu bơ̆n. Tơdrong 'nâu gô tơ'bôh đơ̆ng tơdrong 'mêm păng pơgơ̆p jing minh kơ bơngai drŏ nglo hăm bơngai drŏ kăn. Ŭnh om ưh kơ yak năm hơdai đĕch mă thoi kơ rup tơ'bôh tơdrong 'mêm ling lang mă Yang Yêsu Krist ăn kơ kon bơngai. Inh băt kơ akăn inh 'mêm kơ inh, yua kơ akăn inh sư ling lang dan klo hloh kơdih akâu sư. Păng inh kư̆m pơyom kơ akăn inh thoi noh. Noh tơm kơ Yang Yêsu Krist đei pơm kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Mă khan đei jĭ jăn pơmat tat, Sư chu iŏk yua kơ tơdrong 'mêm Sư. Lăm Kôrintô 1 chăl 13 trong 4, nơ̆r Kră Yang đei chih thoi âu: Bơngai bu 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl bol sư, đe pơm kơnê̆ kơ sư, sư hreh đĕch, sư iŏk tơdrong iĕm dim ling lang, sư ưh kơ klai kơ đe, sư huay kơ pơang akâu kơ đe. Bơngai bu 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei hăm bôl bol sư, đe pơm kơnê̆ kơ sư, sư hreh đĕch. Lăm măt Kră Yang, ŭnh om noh minh tơdrong pơgơ̆p kơjăp khŏm khŏm păng ưh kơ đei tơklah. Ưh kơ sĭ hơdrô̆ arih hơdai đĕch, mă kư̆m pŭ iŏk tơdrong pơmat, hlôh dih băl, păng pơchrang tơdrong 'mêm Yang Yêsu Krist. Noh tơdrong kăl tơgŭm kơ ŭnh om oei kơjăp. Êphêsô chăl 5 trong 22 truh 28. Dôm lu nơ̆r pơma lăm hnam trưng hŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei mơ̆ng lăp đon hiôk hơiă tơpă. Mă lei dah lu bơ̆n arih pơm kiơ̆ kơ tơdrong noh rim năr, lei đei hiôk hơiă hloh dơ̆ng. Inh đei mơn kơ tơdrong noh kơplah kơdih akâu inh tim mă arih trŏ 'lơ̆ng. Mă inh đei lơ tơdrong tim mă tôm mah, akăn inh oei ling lang 'mêm mơnat păng pơdah tơdrong 'mêm Yang Yêsu Krist. Akăn inh athei inh tơplih tơdrong arih wă kơ rai 'lơ̆ng hloh. Mă lei ưh kơ đei lasơ yua kơ noh na ngil ngŭl kơ đêl đei pơkă pơkăm lăm ŭnh om. Hăm ŭnh om nhi minh 'măng đei pơ̆k huŏng, ưh kơ yua kơ noh na pơdơh, yua kơ 'bar 'nu nhi lui kơ tơdrong chu pŭ iŏk păng pơgơ̆p khŏm khŏm. Kơplah pơdrơ̆ng lăm pơm phet pơkong, 'bơ̆t anăp Kră Yang păng 'bơ̆t anăp bơngai lui lăm hnam akŭm, nhi đei tơ'bôh nơ̆r pơdrơ̆ng gô yak năm hơdai truh tơ đĭ chăl arih. Mă khan tơdrong arih đei thoi yơ, pơwei băl truh tơ lôch. Păng mă đei tơdrong glăi dah ưh kơ tam băl, nhi oei pơwei nơ̆r pơkă pơkăm noh. Yua kơ Yang Yêsu Krist đei pơm bơih kơ lu bơ̆n tơdrong noh. Hrei 'nâu đei bơngai hiơt bơih ŭnh om ưh kơ sĭ hơdrô̆ pơgơ̆p yua kơ jơhngơ̆m hưch wă đĕch, mă kư̆m pơkă pơkăm hăm khôi juăt. Nơ̆r đêl pơkă pơkăm noh oei đei ling lang. Đei ŭnh om achăng băl hrei 'nâu rai lơ, đei ŭnh om 2 sơnăm đĕch achăng băl bơih. Kư̆m đei ŭnh om minh 'bar khei đĕch. Mă lei lăm Mathêu chăl 19 trong 8 păng trong 9, nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh kơ lu bơ̆n đơ̆ng blŭng a 'Bok Kei-Dei pơkă athei ŭnh om kơjăp ling lang, ưh kơ hơdrô̆ hơdai đunh năr. Ŭnh om pơm tơ'bôh kơ minh jơhngơ̆m kơ bơngai drŏ nglo hăm bơngai drŏ kăn, gah hiơ̆k kơ pơjing hnam dơnŏ băt hli yom kơ Kră Yang păng đĭ jơhngơ̆m pơwei tơdrong pơgơ̆p kơjăp. Yang Yêsu Krist lăng lu bơ̆n thoi kơ akăn Sư. Tơdrong Tơ'bôh 19 trong 7. Sư 'mêm kơ lu bơ̆n truh tơ wă pơyơ̆r lu bơ̆n 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei wă kơ 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong. Êphêsô chăl 5 trong 25 truh 27. Kră Yang lăng tơdrong pơgơ̆p Sư hăm lu bơ̆n nhen thoi ŭnh om. Lei lu bơ̆n kư̆m pơm thoi noh dah ưh? Hăm trŏ kơ lu bơ̆n lăng ŭnh om tơ kơpal teh hăm tơdrong pơyom, kang pơyom kơkuh tơ'bưh hăm 'Bok Kei-Dei lu bơ̆n lei kiơ? Hăm trŏ kơ lu bơ̆n pơyơ̆r kơ Kră Yang tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong pơyom ling lang, nhen thoi adruh ăn kơ tơdăm iŏk sư bơih? Nơ̆r tơl tơwih noh đei tơpă. Yua kơplah pơm thoi noh, lu bơ̆n đei mơn kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat 'lơ̆ng, păng gĭt kăl hloh mă kon bơngai đei tơchĕng 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih pơjing ŭnh om hăm dôm tơdrong sĭt tơpă ling lang, 'lơ̆ng tơpă. Hơpơi kơ Kră Yang ăn pŭn hiôk păng bơtho tơ'bôh kơ lu klo kăn oei arih pơgơ̆p ŭnh om. Kư̆m hăm dôm lu đe bu oei chang gô wă pơjing ŭnh om mă Kră Yang đei 'măn ăn bơih. Apinh Kră Yang bơtho tơ'bôh kơ kon băt 'mêm mơnat hăm jơhngơ̆m kĕ chơn, iĕm dim păng pŭ iŏk tơdrong pơmat, thoi kơ Yang Yêsu Krist 'mêm kơ kon bơngai. Hơpơi kơ rim hnam dơnŏ lăm Kră Yang, gô jing hnam dơnŏ 'lơ̆ng rơgoh, gô pôk Kră Yang jing tơm, gô chă tơdrong tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang, gô arih kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tŏk bŏk lơ tơdrong pơchah pơchek, lu bơ̆n kăl kơ lăng ming đêl tơdrong kơnhăm đơ̆ng blŭng a mă Kră Yang đei dan bơih kơ ŭnh om. Tơdrong pơkă pơkăm kơjăp, pơdah jơhngơ̆m 'mêm ling lang mă Kră Yang đei ăn kơ kon Sư. Kơplah lu bơ̆n pôk Kră Yang jing Tơ'ngla, arih hơdai băl hăm jơhngơ̆m adrin, pŭ iŏk tơdrong pơmat păng 'mêm mơnat băl thoi kơ Kră Yang đei 'mêm mơnat lu bơ̆n gô năm hơtŭt lăm jơhngơ̆m đei 'mêm mơnat trŏ kơ ŭnh om, thoi kơ tơdrong 'mêm mơnat mă Kră Yang đei ăn bơih kơ lu bơ̆n. Păng mă khan đei bơih ŭnh om dah tim mă, nơ̆r Kră Yang kư̆m krao wơ̆n lu bơ̆n arih minh chăl arih tơ'bôh jơhngơ̆m 'mêm mơnat, yua kơ Kră Yang 'mêm kơ lu bơ̆n hơdrol. Hơpơi kơ lu bơ̆n hlôi đei jơhngơ̆m 'mêm mơnat tih mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n, wă kơ đơ̆ng noh lu bơ̆n gô đei jơhngơ̆m pran, wă kơ arih minh chăl arih 'mêm mơnat thoi kơ Kră Yang wă. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hơla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.